Viral lenga ndai, Pak RT. Lenga ndai ma be na? Lenga ndai Indra ni, upload ncau ba dou pahun dei Facebook ka. Ba bau wali na sia re? Selingkuh, Pak RT. Wein ka lao rakan pelakor ka ma karawi di Indomaret. De kacol Indra ka ama na'e, kone sabua tio ma kampoi, ne'e tabai ndanda rero sia, na kacek pangaha balu ambina. Ede taho ta ni kaji ba mada re, Pak RT. Samampi adeku re sia re bune Shah Rukh Khan, kone nahu ma mirip Salman Khan ke ti ca'uk selingkuh, au walipu sia ede ma bune bonto cupu. Iyo romo, Pak RT, labo ilu sia bune nana'e ba soka ku sabae re ni, da iu weki. Nahu ma lao cepe sarowa ampo lao raka sia aka ndai dua. Ringaku haba ngango weim ba selingkuh nggomi ni. Eder kabade weki, Pak RT, wa'a rero fitnah ita. Aina nuntu mu ngangom re. Kone ruku ra rawim disangufi ba nami RT ke. Aru ra derin de, Pak RT. Iu jaku weki ni, ampo selingkuh re. Na bune pahu mada ilu wiwi nahu ke, ake nggomi selingkuh paksa. Siwe zaman ake ando na tio pahu ra mada, Pak RT. Yang penting fulus, fulus, fulus. Iyo romo ni, pai ka siwe nahu rau re, kone perkosak ti ca'uk ni. Edak ilu nggomi mpoa re semangi dong nahu. Pai ma siwe rau ita re ti ca'uk mada ni. Iyo, bune, mbuipun tangga piti partai di homo woim re, eder nggahi kandede si. Ede kau ku rewo kacaru wunga sampela re, Indra e, pai da ndanda madam wa'u si nikam. Ncihi nggahi nggomi ra hamae, ampo de nggori SMA wa'ur bade kamposo ana dou, tiopu nami ke, wa'ur playboy wa'um wunga sampela mu, setelah nikah re tiwara rencana mu bengke mboda. Ncihi, Pak RT, rewo wa'u sebelum rewo itu dilarang mase. Ake la Indra, tip sampela tahon kananu lalo nika. Bune da lao ndede kaina. De nahu ke hamae rasa be da wara kai dou ne'e nahu ntoina. De nggara bodis tiwara ma da wara. Bodi ma tampu'u bune biola katipu. Sampe ma bune orhenca kabum nona re, wara mena. Aina nuntu ma ntoi, Pak RT, ake ke zaman HP Android, na'e godaan na. Au ku sampula kaim, Indra e, na'e si godaan re tingkatkan iman. Nggomi kan wara ota fiki kaimu, masa ka'o di mbe'e. Ita re, Pak RT, ma dahu romo di weimu. Laina dahu di wei. Cuman wara perasaan dijaga re, perasaan wei, kasi ade ta di ana, wara reana, wara hera dijaga wea perasaan de, ain mori seber ne'emu. Pala ando siwe ka na ne'e kaiku mada, Pak RT. Oe, ana dou ra weha kawei ba nggomi re, ana masa na dou re, ra kana'e ra sakaka na bune dolu, ampo de nggomi ma bune bonto roa ake ma ne'e kiha ade ana dou, ma auku, fikiku mori. Na'e romo iblis dei sarumbu mada ke, mada ma lao raka wa'u weiku. Peso wekim re, baca ba nahu Ayat Kursi ma mpangi pede re.